Өтэл-өтэл чамакчан тэгэтчэ, ноӈан хо мэргэч, хаптал бичэ. Ни-дэ бидэн өлэкчиникэн халтин олгоду аттаяла эмэндэчэ. Өмнэкэн куларнюн нимэтчэ. Хипкудукуй кулару көетчигрэчэ. Кулар яв-да эникэн гөн айыч нимэтчэл. Бадикартан чамакчан хэргэли, кулар өгэли дэгникэн якилэ учурувэн бэйчиврэчэл. Өмэн бадикар кулар тучэ. Тарак инэӈидук чамакчан мэргэми бэричэ. Яһали нюмдуми умтув көеткэрэчэ. Хадун кулар мэнкэн-дэ умтув учин учурэчэ. Аран маӈчиврача, эрэгэр дёмкаткарача, он дебдэйи, он кулару өлэкчидэйи. Эми куларнюн эникэн укчэндэ хиргэрэчэ. Кулар мэнкэн биетникэн өрөӈчиврэчэ. Я, куруһун, нимэку. Пипирил эгден орилтаттан көетчин кэтэн ноӈан. Өмнэкэн бадикар кулар бэйчинэчэ. Илэ-дэ бидэн, ни-дэ бидэн, дебдэйи, хурэлби дебукэндэйи бэйчиврэн. Чамакчан өрэлдэчэ, дёмкатча: «Гэлэ, холбуттакун, дюллэ өмэм умтув гадакун». Чамакчан хипкукки хөрэддэкэн, кулар дэгникэн эмчэ. Улгимичэ: Ям нэкэнди, умтув дебдэйи эмэнди? Чамакчан гөнчэ: Эһэм, элэ олиндя эмриди умтув дебдэйи нэкрэн, би тарав этуддэм. Айло, таракам муттики, муттулэ эмни, өмэтту бидэвур. Ями-кка эрэв нэлкэну долбунун иӈэнь биоча? Кулар гөнчэ: Эмни, би дэтлэв хэрдэлэн дисили. Эрэв долбу чамакчан ач уклэчэлэ, умта унӈудукун эрэгэр он дебиннэй дёӈчими хоч дебэмэлчэ. Таракам гөнчэ кулартаки: «Хипкукки хөрдэкун». Ноӈан хоч ӈэлчэ, эникэн маӈчир дебэһиннэку, таракам кулар мину дебдин гөми. Хоч ӈэлчэ тадук. Бадикар нян кулар бэйчинэчэ, таракам чамакчан өмэм умтув гача, тадук дёррэн гача, дебэһэнчэ. Кулару иттиди мэни хякитала нокча. Кулар улгимичэ: Илэ, я, хотнитип? Илэ биһни би умталбу? Чамакчан гөнчэ: Олиндя эмэдни, дептэн, би ноӈман эһэм иттэ, мин хякитала нокран, мин хули, көкэддэм. Кулар ноӈман бырыканча, ноӈман бэлчэ, чамакчан нян хипкукки хөрчэ, умтув дебэһэндим гөми. Бадикар кулар нян бэйчинэчэ, хоч хинмамакан хипкукки хөрчэ чамакчан, иттэкэн пипирил хиедилчэл умтадук. Таракам чамак гөнчэ, хо чамак хэгырыһынча дебдэйи. Өмэм дебэһэнчэ, тик өмэн умта эмэпчэ. Кулар дэгэддивэн иттиди нян мэни нокча. Кулар улгимичэ: Нян таракту олиндя бивэттэн? Чамакчан гөнчэ: Гэлэ, би ханун делрэм, мин хули. Тадук чамакчан хипкукки хөрчэ, куларнюн эникэн укчэндэ. Кулар өмэккэн эмэптиди дёмкоча: «Элэ як-та дэгин ачча далбули. Эрэк уонка чамакчан мин өлэкчин урэчин. Мэнкэн умтув дебникэн мэни хякитала нокран, мэни хэркэн», гөникэн дёмкатча. Тадук бадикар кулар дэгэлэӈһэн биникэн дикэнчэ. Кулар чамакчан икэривэн долчича. Долдариди ноӈан хипкулэ эмдивэн алатча. Чамакчан эмдиди икэлчэ. Э, гөнчэ чамакчан икэникэн: Хо мэргэч чамакчан биһэм, кулару нян өлэкчирэм. Элэ як-та ачча дэги, элэ эмри. Кулар икэривэн долчича, хипкутки эмдивэн алатча. Чамакчан эмдиди гөнни: О, як далран, тигэрэ умтув дебэддэку. Өмэм умтув гаддакан, амӈалай нэддэкэн, кулар дэтлэди чамакчам дэтлэди итчэ, умтув хучуча чамакчан. Ноӈан куниһандай нэкчэ кунинни, куниһнакан кунинни ач ичэлэ. Пип тыкэн гөнчэ, пип-пип гөнчэ. Кулар чамакчам ховдюдукун итмэнчэ. Чамакчан кулару бөдэлдукун нян итмэнчэ. Кулар чамакчам дебдэйи нэкчэ. Тарав чамакчан оӈоттукун итмэнчэ. Кулар куниһандай нэктэкэн, тарак кунин эникэн ори, хоннёккон гөникэн иһинчэ. Чамакчан дэриһэнчэ, кулар ач бакунчала, тик инэӈи кулар ноӈман хөлуттэн, коннё гөникэн. Чамакчан ноӈандукун пип-пип гөникэн дэриӈчин.